Azul fell-akent, azul fell-awen. Ass-a yid-neɣ anebgi lḥerma, gma-tneɣ Ǧaɛfer n At Wandlus, si taddart n Zaknun dagi deg At Wasif, a ɣ-d-yawi yiwen usefru, ad yili di lxaṭer-nkent, di lxaṭer-nwen. Asefru-agi ara d-yawi ass-agi af teqbaylit. Ameɛna mačči taqbaylit kan tameslayt, taqbaylit n lmizan. Azul fell-ak a gma-tneɣ Ǧaɛfer. Azul, atik saḥa Saɛid. Ass-agi nemlal-d i tikkelt nniḍen, nemlal-d s lferḥ d ameqqran i wakken a ɣ-d-tesferḥeḍ akked tidak i ɣ-d-isellen s usefru amaynut. D'accord, gma Saɛid. Asefru-agi xedmeɣ-t ɣef teqbaylit bac ad d-sfehmeɣ i watmaten-iw leqbayel belli taqbaylit mačči d ameslay kan. Taqbaylit aṭas n leḥwayeǧ deg-s. Ihi, ad t-nebdu. Ḥader ad tɣilem taqbaylit. Ḥader ad tɣilem taqbaylit, ad tt-tɣilem kan d awal. Taqbaylit d tanaṣlit ɣur-s akk i d-cudden temsal. Tesɛa ccan meqqer lqedr-is di mkul mkan tesɛa azal. Kra n wayen ilhan teddem-it ddin, lḥerma d wuzzal, nnif akk d tfanṭazit, kulci deg-s iwzen yektal. Taqbaylit mačči d nwal. Kul yiwen ad d-yeddem aɣerbal akken d as-ihwa ad yessif. Mačči d wi ttkettiren awal. Anga yedda d qil welqal, Fatma Ḥnis ad ittxerrif. Taqbaylit d win ifehmen timsal. Ur ikeččem di lmuḥal yesɛa tirrugza d nnif. Seqsit wi jerrben yissen. Winna i ken-id-isfehmen ɣef ṣṣalḥ akked lmuṣliḥ. Ma awen-d-iḥekku fell-asen, ɛerḍet fehmet lemɛayen ma yebda awen-d-ittcerriḥ, awen-d-imel amek myafen deg wacu i mxallafen ad teẓrem anwa i d lmufliḥ. Seqsit f win illan yewwet d win akken illan yettwet f utlif d wur netlif. I win akken iččan yeqwet ma yella yeɛdel d lmeyyet awen-d-yini ma kif kif, taqbaylit a gma yiwet mačči d aserwet mačči d abrid ar wasif. Ad ak-yaɛfu Rebbi, yaɛfu lwaldin-ik, aḥuddu aḥunnu fell-ak.